Pizzinni, puniddivi inchiddà, chì giaiu vi fazi una bedda fotografia chi vi debi punì in Facebook. Facebook, no! E eu cosa aggiu dittu? Hai dittu fecebù. Oh, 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 pizzì, ma a me m'imparà a liggì italianu, ah? Mi' chi aggiu fattu l'ischori manni, mi', intraddu a Santu Purinari, soggu isciddu a Porcellana, mi', cumpresu ti sei? Bah, oh. Dì felizziddai. Mi', a vidé, a vidé la fotografia. Ma no si pò vidé, ma aggiu fattu la fotografia a voi. Ma tu sei. Eu soggu? Eh. Eu soggu. E cumenti mai soggu eu, si aggiu fattu a voi la fotografia? Hai fattu un selfie. E chi è selfie, si no lu cunnosciu mancu eu? Hai fattu la fotografia a te matessi. A me matessi? Eh. Eh. E chisthu soggu eu? Sì. E chi so chisthi dui arecci di cani? È un filtru. E allora poi lu filtru tu l'hai puru? No. Allora dubimmu abbaggià, dubimmu. Voi seddi tantu ippiritosi chi piglieddi in giru a giaiu, fabiddeddi l'inglesu, eccetera. Ma lu sassaresu lu sabeddi fabiddà? Un poggu. E lu sabeddi liggì? Un poggu. E lu sabeddi ischribì? Un poggu. E allora vi dubeddi ischribì a lu corsu di l'Istituto Bellieni, e v'è un brabu professori, professor Mario Marras, chi v'impara be' a liggì e a ischribì in sassaresu. Cumpresu vi seddi? Eh? Si no, mi', a Nadari nienti vi bacca. Andeddi, aiò, a casa tutti, via.